ክላምትና ርትዓትን ፈይኖ አቅርቡ እንደጋኩም በርናምጅና ታብዕ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ እንደ ትሌኮ አክባር ቀድም እግልኩም ወአሰልፍ ለዐባይ አርእሱም። ኤርትርዪን ስካን እስራኤል አምዕል ሕርየት ዐየደው። ክስሐ ድዋር እግል ዳፍዖት ሊካት ቀደመት። ሽባን ደረሳ ምዴርየት ዐሰብ ዝያረት ወደው። አሜሪካ እት ረአስ ኩባ ሐዲስ መንዕ ቀረረት። ሐዲስ ርኢስ ዩክሬን ምስል ሩስያ ክም ለሀድግ ለአክድ። ሩስያ ዕዉት ለቤለቱ ጀርበ ሚሳይል ወዴት። አርእስ ለአክባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲሉ። መባጥር ውሕደት አፍሪቃ፣ ሓለት ሶዳን ለኬልም ክምቱ ውዛረት እዕላም ኤርትርያ ዲበ ለአፍገረቱ ሸርሕ አከደት። ውሕደት አፍሪቃ ምን ጽባብሓ እግል አፍሪቃ ወዐሸም ሸዕባ ዕዳይ ክምታ ወመካይዳ እግል ተአስነ ለገአ ጅህድመ አስክላ ክም ኢተዐወታ ኩሉ ለለአምረ አማን ታ። ለዝያድ ለልአስፍ ላኪን፣ ድዕፍ ናያ ሌጣ እንዴ ኢገብእ፣ እግል መትአታታይ ካርጅ መሰምስ ወግልባብ ግብአታቱ። ናይ ቅሩብ መሰል ዋድሕ ሄኒ፣ እት ተጠውራት ሶዳን ትወድዮ ለጸንሐት ተማሲል ክምቱ፣ ወሕኩመት ኤርትርያ ሓለት ሶዳን ምን ኬለሞት ጀማል ክም ጽበጦ ትብል። ውዛረት እዕላም አስመራ፣ 5 ጁን 2019። እት ለትፈናታ መዳይን እስራኤል ለነብሮ ኤረትርዪን፣ እት ዮም 1 ጁን እት መዲነት ተል አቪቭ ዕልብ 28 እሕትፋል ሕርየት ኤረትርያ እብ ነያረት ዐየደው። መስኡል ቀድያት ተንፊዚ ሰፋረት ኤረትርያ እት እስራኤል አሰይድ ሰለሙን ክንፈ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ ሸዐብ ኤረትርያ እተ ሐልፈ 20 ሰነት ዐባይ ተሐድያት ክም ሳደፈዩ፣ ምናታ፣ ኩሉ እንደ ተሐደ፣ እትለ ሰእየት ለበ መርሐለት ክም በጽሐ እንደ አሸራ፣ እግል ሸዐብ ወቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ አሰናይኩም ቤለ። እለ መርሐለት ሐዳስ ክመ አብካታ መታክል ባ ለቤለ አሰይድ ሰለሙን፣ ምዋጥኒን እብ ፈዛዐት ወመትሐያብ ትሩድ ዶሮም እግል ለአግዱ አትፋቀደ። ለእሕትፋል ተክለ ክፍለማርያም ወዲ ትኩል ወብዕዳም ፈናኔን እበ ቀደመው ዕፌ ዓዳት ናይር ዐላ። ኤረትርዪን ስካን ብሪዝበን አውስትራልያ ወአትላንታ አሜሪካ፣ እሕትፋል ሕርየት እብ ነያረት ዐየደው። እተ 1 ጁን ለገአት ዓደት፣ ዓም ቁንስል ኤረትርያ ዲብ አውስትራልያ አሰይድ መሐሪ ተኸስተ፣ ለዒድ ገብእ እቱ ለሀለ ወቀት እንደ አሸራ፣ ርክብት ለህሌት እግል ትትሐፈዝ መስኡልየት ክም ተረፈዐና ሸርሐ። ዐዳዋት እብ ስሙድ ገቢል ኤረትርያ ስሜቱ ትከሬት ለቤላ አሰይድ መሐሪ፣ ለሰላም እብ ዐማር እግል ነአትልየ አትፋነ። ርኢስ ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ብሪዝበን አሰይድ ደበሳይ ጸሃየ ሄኒ፣ እብ ዓዳት ወፈን እግለ ዒድ ለአግመለው እንደ ሐመዳ፣ እግል ዐማር ክምኩማም ክምሰልቶም አከዳ። ሕድ እባ ሸብህ ስካን አትላንታ አሜሪካ፣ 1 ጁን አጀኒት ለአዳለው ህውየት ወውሕደት ቆምያትና ለሸርሕ ዕፌ ሐምደ ክም ረክበ፣ ወእተ ኢነት ናይ ካልኣይ ደረጀት ተዕሊሞም ለአትመመው ደረሳ እብ ጃልየት ሸሃደት አትናያት ተህየበው። መደረት ክስሐ ድዋር እት ዓፍየት አዳም ወሕያያም ትትኬለም ሰበት ህሌት፣ ካድም ሕበር እግል ልግባእ ውዛረት አርድ፣ ማይ ወድዋር ትላኬት። ለውዛረት እብ መናሰበት 5 ጁን እድንያይት አምዕል ድዋር እተ አፍገረቱ ሸርሕ፣ ለበዝሐ መሻክል ድዋር ሰብብ ለጸንሐ ክስሐ ጀው ወድ አዳም ለሰብቦ ሰበት ቱ፣ ፍርያት ነብራ፣ ጠለባት ክዳማት መዋሰላት፣ ቅያሳ ለሐልፈ ጣቀት፣ አርድ ሐርስ እግል ምደት ለበዴ ዕጨይ ምን አግዳ ሰበብ ክስሐ ጀው ወመደረቱ ክምሰልቱ ወደሐት። ክስሐ ጀው እት ረአስ ለሰብቦ ሕማማት ዳይም ወሞት፣ እግል ወቅት ሐጪር አሬ ክስሐ ግብአት፣ ሕማማት አንፍ፣ ዕንታት ወሕልቅም፣ መሻክል አተንፈሶት ለመስል ሕማማት ክም ሰብብ ለሸርሕ ለአሽር። እድንያይት መነዘመት ዓፍየት እት ናይ 2014 ተቅሪራ፣ እት መዳይን ወአብያት ለልትረአ ክስሐ ጀው እብ ደረጀት ዐለም፣ እት ሰነት 2014 ዝያድ 7 ሚልዮን፣ እት ሰነት 2019 ሄኒ 8.8 ሚልዮን አዳም ክም ሞታ ወእብሊ ሰበብ ዳፍዖት ክስሐ ደሩሪ ክምሰልቱ ተሐብር። ሸርሕ ውዛረት አርድ፣ ማይ ወድዋር እት ደንጎባ፣ ክስሐ ጀው መደረቱ ላቱ ሐፋነት ጀው፣ ዳይ ሐተ ደውለት ሰበት ኢኮን፣ ኩለን ድወል ተረተን እግል ልውደየ አትፋቀዳ። እድንያይት አምዕል ድዋር ዮም ዓመት፣ ተሐዲ ድድ እድንያይ ክስሐ ጀው ወመደረቱ ሐንቴላ ትብል ስቅራት እብ ደረጀት ዐለም እግል 47 ሰነታት ትዘከር ህሌት። መስኡል ቀድያት ተንፊዚ ሰፋረት ኤርትርያ እት አሜሪካ አሰይድ ብርሃነ ገብረሂወት፣ 2 ጁን እግል ስካን ቺካጎ ወእንዲያናፖሊስ ሓለት ዐድና ወመንጠቀትና ለከስስ ሰሚናር ወዳ። እተ አንፋር ተናዚም ሸዕብ ለሻረከው እቱ ሰሚናር፣ አሰይድ ብርሃነ ደዓም ፍንገ ኤርትርያ ወእቶብያ ለገአ እትፋቅ ሰላም ወተጠውራቱ ለከስስ ተውድሕ እንደ ሀባ፣ ስሙድ ወውሕደት አሳስ ንዳል ወዐውቴ ሸዐብና ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ እለ ዐውቴ እግል ትሕጠጥ እት ቀበት ወካርጅ ለነብር ገቢል ፈዛዐቱ ወመትሐያቡ እግል ልወቅል አትፋቀዳ። መሽተርከት ተውድሕ ለሐዘው እግሉ አስእለት ሐቆለ ትቀደመ ምኖም ለትጠለብ እግል ለአትምሞ ዱልያም ክምሰል ህለው አከደው። እት ደንጎባ ነፈር ሰፋረት አሰይድ ዳዊት ሀይለ፣ አግቡይ ሸቅል ቀድያት ቁንስልየት እግል አትሻፈጎት ልትአታተ ለሀለ አግቡይ ለከስስ ተውድሕ ሀበ። አንፋር ለትፈናታ ውሕዳት ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሳ ኤርትርያ ላቶም 80 ሽባን ደረሳ ምዴርየት ዐሰብ፣ እት ባካቶም ገብእ ለሀላ በራምጃት ዐማር እግል ልዕፈው ወአምሮም እግል ልወቅሎ ለትሰድዮም ዝያረት ወደው። ለእበ ማሕበር እት አቅሊም ግብለት ቀይሕ በሐር ለትነዘመት ዝያረት፣ እት መአሰሳት ወራታት ጨዋ መጻረይ ብትሮል ለአተርገዘት ክም ዐለትመ ወኪል ኤሪና ሐበራ። እተ መአሰሳት ለነሽጦ መህንይን ሄኒ ከልፍየት ወቅድረት አፍረዮተን ለከስስ ተውድሕ ሀበው። ለሽባን እተ ሀበው ረአይ፣ መሻረከቶም እት በራምጃት ዐማር እግል ለአተርዶ ክምኩማም ክምሰልቶም ዲበ መናሰበት አከደው። ሓይሳም መተቅብለትና፣ ሐቆ እላ መትዐደይት ህዬ አክባር ካርጅ። እዳረት ርኢስ ትራምፕ እት ረአስ ኩባ መንዕ ሐዲስ እግል ትውዴ እት ዮም 4 ጁን ቀረረት። እሊ ሐዲስ መንዕ መዋሰላት እት ረአስ ቤጽሐት ለለአሳፍር ዐባይ መራክብ ክምሰል ገአ ወእት ረአስ ኩባ ወእት መዋሰላት ለነሽጣ መአሰሳት ማልየት አሜሪካ ከሳር እግል ልውዴ ክም ቀድር መኤምረት ለባካት ጌማሞም ለህይቦ። ክለ ለዐድ ምን ሰነት 2014 አስክ 2016 ክላፈን እብ ዲፕሎማስየት እግል ልባልሓ ብዝሓት መአሰሳት ወካላት ሰፈር አሜሪካ እት ኩባ አፍርዓት ካስታት ክምሰል ዐለያ ልትአመር። እሊ ለእዳረት አሜሪካ ምን 5 ጁን እት ፍዕል ክም ልውዕል ለሸርሐቱ መንዕ ሐዲስ፣ እት ወካላት ሰፈር ወሜልከት መራክብ ረብሸት ካልቅ ክምሰል ሀላመ ተአመረ። ክም አተላለዩ ሄኒ፣ ጌምያይ አምን አሜሪካ ጆን ቦልተን ለመንዕ ዝያድ ክም ልተላለ ለአሽር። ምናተ እሊ አሜሪካ እት ረአስ ኩባ ጨቅጥ እግል ትውዴ ለትወድዮ መንዕ፣ እግል ሸዐብ ወሕኩመት ኩባ ክም ኢለአደንግጽ ወኩባ ምን ገበያ ክምሰል ኢትሸክፍ ርኢስ ኩባ ሚጉዌል ዲያዝ ወድሐ። ሐዲስ ርኢስ ዩክሬን ቮልዲሚር ዜሌንስኪ፣ ዐዱ ምስል ሩስያ እታ ለለአትጋውራ ባካት ለሀላ ብቆት እግል ትባልሕ፣ ምስል ሕኩመት ሩስያ እግል ልህደግ ክምኩም ክምሰልቱ አከዳ። ህቱ 4 ጁን እት ብራስለስ ቤልጁም መክተብ ኔቶ እተ ሀበየ ሸርሕ፣ ዐዱ ዕዱ ኔቶ እግል ትግባእ ክም ልጅህድ፣ ምናተ አምን ዐዱ እንዴ ኢልትአከድ ለንየት እግል ትትዐወት ክምሰል ኢትቀድር አሸረ፣ ወአወላይ ሀደፉ አከዶት አምን ክምሰልቱመ አከዳ። ፍንጌለ እት ምፍጋር ጸሓይ ዩክሬን ለልትረከቦ ምስል ሩስያ እግል ልትሓበሮ ለጣልቦ መትቃውመት ወሕኩመት ዩክሬን ምን ሰነት 2014 እባ ቀንጻ ደግሽ ዝያድ 13,000 አንፋር ክምሰል ትቀተለው ወአላፍ ክምሰል ተሓከረው ልትአመር። እብ ዜሮነት ፈረንሳ ወጀርመን እት ሰነት 2015 እት ቤላሩስ ፍንጌ ዩክሬን ወሩስያ ለትበጽሐ ምን ሕዱድ ክልኤ ለግዋሬ አስለሐት ክቡድ እግል ሊሪም ወህጁማት እግል ልብጠር ለልብል እትፋቅ ሓጥጥ ክምሰል ይሀላ ልትቀየም። ሩስያ ዕዉት ለቤለቱ ጀርበ ሐዲስ ድድ ባሊስቲክ ሚሳይል ክምሰል ወዴት ውዛረት ድፋዕ ለዐድ እት ዮም 4 ጁን እብ ስወር ለተላ ሸርሕ አፍገረት። ለጀርበ እት ካዛኪስታን ምና ልትረከብ መርከዝ ክምሰል ገብአ ወለስላሕ እብ ዐባይ መካይን ጽዕነት ክምሰል ሳፈረ ለሸርሕ ወድሕ። ሩስያ ለጀርበ ትወደ ለህሌት እብ ቀድየት አፍረዮት አስለሐት ደማር ምስል አሜሪካ ትትሓዋረር እተ ለህሌት እቱ እዋን ቱ። አሜሪካ ወሩስያ ቀደም 30 ሰነት ለፈረመያ እቱ እትፋቅ አስለሐት ደማር እንዴ ከየደያ፣ እትሊ ወቅት ሕድ ለአትዐግባ ክምሰል ሀለያ ልትአመር። ሓይሳም መተቅብለትና አክባር ዲብ እላ ታምም ሀላ፣ ምስላ ታሪፍ ለሀላ በራምጃትና ንሐድገኩም።